Azul fell-ak. Azul a Nna Zayna. Azul d aḥmayan. Nekkini d Yefraḥ Zayna, si taddart n Ufuru, d tacebliwt si taddart n Ufuru. Aql-i dagi di tezrigt n Friḥa n At Jennad. Aql-i wwiɣ-d idlisen-agi-inu. Atiha seg wass-a, iḍelli kan i d-yeffeɣ umaynut-agi, saɣ amaynut ɣef yismawen n tferkiwin n wussun n At Wasif, n tudrin n wussun n At Wasif. Xedmeɣ akk ismawen n tferkiwin n wussun n tudrin n At Wasif. Ad fell-asen xedmen anadi ɣef yisem-agi n tferkiwin n Sidika. Rnu-d. Tagi xedmeɣ-tt n tujjya, semmaɣ-as ddwa n tzermemmuct. Wagi d ayen i m-d-ḥkant temɣarin, Wagi d ayen d-ufiɣ ɣer temɣarin ttdawint yes. Dɣa Tnuqla taqlula n knis dawiɣ yes iman-iw. Rnu-d. Tagi n tmucuha. Min zik, tamacahut ur telli n temɣart-nni i tt-id-yennan, ur telli n tayeḍ, ur telli inu. Wagi ur t-id-tefkiḍ ara a Nna Zayna, wa. Neɣ wwiɣ-t. Timucuha, wwiɣ-t. Timucuha-yagi, wa yeǧǧa-tent-id i wa. Lǧil yeǧǧa-tent-id i wayeḍ. At tura ur qqaren ara timucuha, axaṭer ur ttɣaman ara ɣer temɣart ad asen-d-teḥku. Iselbi-ten upurṭabl. Tura nekkini ttaḥkiɣ-tent-id deg yedlisen-agi, llan agad tent-ittawin i warraw-nsen bac ad uɣalen ar leɛwayed-nni n zik. Tura kemmini tigi d timucuha i m-d-ḥkant temɣarin, imɣaren. Lǧil yeǧǧa-tent-id i lǧil. Ha-t-an ddin-a ɣer wen s At Cebla. Dagi ɣer-neɣ deg Ugni Ufuru deg At Cebla. Même isefran i d-qqaren, iqburen, am tmucuha. Wa yeǧǧa-ten-id i wa, ur tettafeḍ wi yesɛan asefru-nni n zik-ines. Wa yeǧǧa-t-id i wa. A Nna Zayna, tira d kemm i yettarun iman-im. D nekk i yettarun, atan zdat-k i d-uriɣ. Ẓriɣ a bu ddunit. Atan twala, sxerbubuceɣ. Aya, tecbeḥ tira. Nekk akk i tent-yuran. Ɣef tgecrar-iw i tent-id-uriɣ. Waya. Ha. Ama d tin nekk i d-ixedmen les photos i lexlawi i yiman-iw. Waya. Hati. Tigi, tudrin-agi, nekk i tent-id-iddmen seg portable, ur ruḥeɣ ara ar tudrin ṣewwreɣ. Hat i yiman-iw.